Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdah 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm rim kơ hnam dơnŏ păng hnam akŭm Kră Yang, kăl kơ đei lu hơ'lơ̆p ngăl. Lu hơ'lơ̆p kăl kơ đei 'mêm mơnat păng bơwei mă trŏ. Hăm đei la yơ buăl lăng dôm kơ lu hơ'lơ̆p jŭm dăr kơ bơ̆n păng đei jet khan: Lu hơ'lơ̆p hăm đei chông anhăk năm tơ Kră Yang ưh? Lăm jơ năr đei lơ tơdrong jang, hăt hot păng gleh lap, buăl hăm đei 'blŏk kơ Kră Yang athei gah tơdrong hơ'lơ̆p ưh? Năr 'nâu, năr mă 1 khei 6 hơnăm 2025, tơdrong tơdah 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Athei ăn kon hơ'lơ̆p năm jê̆ Kră Yang. Na Yêsu khan: Lê̆ lu hơ'lơ̆p năm tơ Inh, 'nĕ pă khă lu sư, yua kơ bơngai bu lui thoi lu hơ'lơ̆p âu lui, bơngai noh 'Bok Kei-Dei pơgơ̆r wei lăng sư ling lang. Mathêu chăl 19 trong 14. Lăm pơgê năr ei, inh đei drong ngôi 'bơ̆t anih huch kaphê cheng trong. Tŏ pơchrang blŭng a kơ pơyan ngach klĕch kơ đơ̆ng dơng hla 'long. Pơchrang tơ cheng trong hơdah 'blach 'bleng. Nơ̆r bơngai mơdro jê̆ tơ noh hăm gre re jơjrông jơjrang. Na 'bôh blư̆ hloi, đei khul hơ'lơ̆p tơ noh, rŏ lăng đơ̆ng lăm hnam trưng pơhrăm hơ'lơ̆p jê̆ tơ noh. Lu sư dơ̆ng proh tơpăt hơtuch hơdrol, ti chĕp tơlei giĕn, yak năm kiơ̆ duch pơhrăm lu sư. Dôm kơ yak năm tơ cheng trong, yak tơnat păt dêh. Đei lơ anih tĕch tơmam, đei lơ gre, tang dŏ tơ oei hlom tơ trong yak năm, pơm kơ lu sư yak năm chơlon. Dơ̆ng 'mơ̆i, na gơh yak năm dơ̆ng. Đei lu hơ'lơ̆p chĕp kơjăp tơlei hơmơt kơ wơl. Đei lu hơ'lơ̆p mơmrơ̆ng mơmrăng, rŏ lăng pă băt năm tơ yơ. Mă kư̆m đei hơ'lơ̆p hơlăng hiĕk hiôk, yơ̆r ti kơkuh kơ lu bơngai năm tơ trong. Nhen thoi teh đak 'nâu ngăl kơ buăl. 'Bôh thoi noh pơm kơ inh tơchĕng kơ trong yak năm gah đon lui lu hơ'lơ̆p. Rŏ lăng đei lơ hơ'lơ̆p chĕp tơlei giĕn oei yak năm hăm Kră Yang đơ̆ng buăl juăt păng bơngai pơhrăm lăm hnam akŭm. Rŏ lăng kư̆m đei hơ'lơ̆p oei hli tơrơ, dah đei hơ'lơ̆p achăng lê̆ tơlei tơ'bưh hăm Kră Yang. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Mathêu chăl 19 trong 14 re jơwa nhen thoi tơ'blŏk rơngơp. Lê̆ lu hơ'lơ̆p năm tơ Inh, 'nĕ pă khă lu sư. Athei pơwao lăm kơ lăm trong nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Yang Yêsu oei ngôi tŏk bŏk lu hơ'lơ̆p. Sư krao lu hơ'lơ̆p năm tơ Sư. Păng Yang Yêsu hơkat pŭn hiôk ăn kơ lu sư. Kră Yang wă kơ lu bơ̆n jơ̆ bơngai lăm hnam akŭm, jing bơngai tơ'bưh, tơgŭm lu hơ'lơ̆p băt kơ Kră Yang 'mêm kơ lu hơ'lơ̆p tih tơpă. Hăm đei dôm yơ 'nu hơ'lơ̆p jŭm dăr kơ lu bơ̆n mă băt kơ Kră Yang 'mêm mơnat kơ lu sư? Lăm hnam akŭm, lu hơ'lơ̆p đei pơhrăm bơwei tam trŏ ưh? Lu hơ'lơ̆p tam băt 'mêm kơ Kră Yang păng băt kơ Kră Yang 'mêm kơ lu sư ưh? Lu hơ'lơ̆p kăl kơ pơhrăm pơwei mă tơpă, nhen thoi tơlei giĕn noh, lu hơ'lơ̆p kăl kơ pơtho tơ'bôh yak năm gah bơhngol. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Lu 'Bok Sek Tơlang chăl 2 trong 10 đei chih: Đĭ đăng jơhnơr ei lĕch kiơ̆ yă 'bok lu sư, na đei minh jơhnơr nai iung dơ̆ng mă ưh kơ băt kơ Kră Yang păng kư̆m ưh kơ 'bôh dôm tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm yua kơ lu bơngai Israel. Minh jơhnơr Israel ưh kơ băt kơ Kră Yang, rŏ lăng ưh kơ bu ră roi, ưh kơ đei bu pơtho tơ'bôh. Na hrei 'nâu thoi yơ, jơhnơr lu bơ̆n păng jơhnơr tơ anăp dơ̆ng hăm băt kơ Kră Yang đơ̆ng rim 'nu kơdih kơdih ưh? Lăm chăl lu bơ̆n, lu hơ'lơ̆p wơ̆ 'lŏ 'bĕnh kơ tơdrong pơlong lăng, đei điện thoại, trăp trin gah hŏk pơhrăm, đei lơ tơdrong kơnê̆, đei lơ mĕ 'bă tơchĕng khan kon hơ'lơ̆p kăl kơ tơdrong gơh gei kiơ̆ kơ lăm teh đak hloh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kăl kơ tơ'bưh hăm lơ bơngai hloh kơ tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei, kăl kơ gơh gei kơdih hloh kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn, tơplih kơ chông anhăk đơ̆ng Kră Yang. Lu hơ'lơ̆p đei pơjao ăn kơ teh đak đơ̆ng lu điện thoại, kơ máy tính, đơ̆ng lơ kơ hŏk pơhrăm, dah kơdâu kiơ̆ kơ wă kơ đei thoi kơ bơngai 'lŏ. Mă inh lui ngeh thoi âu, Kră Yang dan lu bơ̆n lăm chăl arih lu hơ'lơ̆p jŭm dăr kơ bơ̆n, păng Sư gô đei pơm tơdrong noh. Yua kơ thoi noh wă kơ rim 'nu lu bơ̆n tơgŭm hơ'lơ̆p băt kơ Kră Yang hơđăl hơrơđah, jing 'nao hloh, 'bônh kơ hlôh hloh, păng rai jê̆ hloh. Lăm hnam dơnŏ, lăm hnam akŭm, lu bơ̆n kăl noh jơ̆ tơdrong tơ'bưh ăn kơ lu hơ'lơ̆p hăm Kră Yang. Minh trong nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdrol kơ wă tep, đei hiĕk pơlung hiôk hơiă, đei jơ hơdai băl, đei pơtho tơ'bôh, pơhrăm hơdai, hơdai pơm ngôi. Đĭ đăng tơdrong noh rŏ lăng gô ba lu hơ'lơ̆p năm jê̆ tơ Kră Yang hloh. Kơplah lu hơ'lơ̆p năm tơdrong Kră Yang, tơdrong arih lu sư gô pơih jơhngơ̆m. Lu hơ'lơ̆p gô đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơtho tơ'bôh tơdrong arih, pơma dơnuh, păng hŏk băt kơ dôm tơdrong jŭm dăr kơ bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Kră Yang. Kră Yang Yêsu 'măn jơ năr ăn kơ lu hơ'lơ̆p, Kră Yang krao lu bơ̆n kư̆m pơm thoi noh. Mă khan buăl đei lơ tơdrong jang, mă buăl tơchĕng tam mă hơmet jơhngơ̆m, năm minh tơdrong pơm iĕ đĕch, thoi kơ pơma dơnuh jet hơ'lơ̆p, ră roi gah tơdrong 'mêm Kră Yang, krao khan ăn kơ lu hơ'lơ̆p kư̆m đei rei đon lui lăm jơhngơ̆m lu sư. Dôm tơdrong jơ̆ tơmam apah ăn kơ lu hơ'lơ̆p, jơ̆ jơhngơ̆m chơt hiôk đơ̆ng Kră Yang lu bơ̆n. Tơ anih huch kaphê năr noh, inh đei mơn 'bôh minh tơdrong pơm kơ jơhngơ̆m inh trăp trin. Gre inh pơdơ̆ng tơchĕng trong, đei minh 'bar tŏ kơ'bang hlom tơ trong năm. Dôm kơ tơmam nhen thoi wă pơrăm, pơm kơ lu hơ'lơ̆p mơngơ̆ng mơngang, pă băt pơm liơ tŏk bŏk bơngai lơ. Inh ưh kơ pơrơ̆ng găn 'bơm trong lu hơ'lơ̆p, inh đei jet kơdih. Lăm trong yak năm gah đon lui, lei hăm trŏ kơ inh dan tơmam pơgăn ayơ pơm kơ jơhngơ̆m hơ'lơ̆p kơdŭn tơrŏng kơplah năm tơ Kră Yang? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Yang Yêsu mă 'mêm. Kon bơnê kơ Ih yua kơ Ih 'mêm kơ lu hơ'lơ̆p, păng năr 'nâu Ih kư̆m đei wơh kon, kư̆m đei jang tơdrong thoi noh. Apinh Kră Yang tơgŭm kon jing bơngai hơdai hăm lu hơ'lơ̆p, wă kơ đơ̆ng tơdrong arih kon, lu hơ'lơ̆p băt năm tơ tơdrong 'mêm Ih. Đei Ih 'mêm, đei lui sơng iŏk Kră Yang đơ̆ng kơdih akâu lu sư, păng bơ̆ jang kơ Kră Yang đơ̆ng sơnăm oei 'lơ̆p lăm chăl arih lu sư. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr teh đak 'blŏk kơ lu hơ'lơ̆p, jơ năr lăng ming lu bơngai wă pơtrơp tơdrong jang đơ̆ng lu bơ̆n. Lu hơ'lơ̆p lăm hnam dơnŏ, hnam akŭm, jŭm dăr kơ bơ̆n. Hơpơi kơ rim 'nu lu bơ̆n lăng 'bôh lu bơngai pơtrơp tơdrong jang, kăl kơ pơwei pơtho tơ'bôh kơ lu sư mă lơ hloh. Kră Yang krao iŏk buăl rôp ti chông anhăk lu hơ'lơ̆p năm tơ Kră Yang. Athei jing bơngai pơih trong ăn kơ lu hơ'lơ̆p, wă kơ lu sư wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong 'mêm Kră Yang, wă kơ dêh char Kră Yang đei pơjing đơ̆ng chăl arih lu hơ'lơ̆p. Rim 'nu lu bơ̆n gô huay kơ đei bu pơgăn trong năm lu hơ'lơ̆p năm tơ Kră Yang, mă gô jing bơngai chông anhăk lu hơ'lơ̆p năm tơ Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.